नीरू देसी फन। अणी गोबर ने मैं कीधु तू के थोड़ो झट आई जाजे, पर अबार उदी आवा ठेकाणा कोनी। यो तो योई कई काम करे गोबर भी। काक्षा घणा वेगी आई गया नी थे। मैं थने कीधु तू न थोड़ो वेगी आई जाजे, ने किने लईन नी आयो तू। अरे काक्षा, अबे फोन कर दा नी, किने किने करा लाओ कही दो। फोन किने करे, कर दे विने भूरिया ने, ने जिप्या ने तेड़े ले, ने और किने तेड़ा यार, और थोड़ाक वणान पीरिया पीरीन वणान तेड़े ले। हाउ, पीरिया ने न वणा दोस्त ने तेड़े लू के? हाँ, तेड़े ले नी, कदी भी हमजाड़ा हमजी जावे, जिप्यो देखा। ओके, ओके काक्षा, ओके। हेलो, हाँ, हुणी लो, मैं नी जिप्यो, पीरियो, वेरा दोस्त पीरिया रा, ई जो थे मकोड़ो हकोड़ो थे हो ने, और बोले दाई यो भूरियो, अणा सब पे, मतलब, कॉलिंग कर राखी है, हगरा ने हुणाई रू है। तो अबार कई है कि आपणे चौपाल है नी, चौपाल ती ऊ घर कोनी मांगू काक्षा रू, मांगू काक्षा ती प्रभु काक्षा आई, मैं बेटा है, तो आई आओ जल्दी। वाह, वाह, ठीक, ठीक। ओके, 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 ओके। कई भी गा रे? अरे भाई, तो कई कोनी भी पीरिया रा दोस्त नी आगा, अबार खाली पीरियो आगा ने ऊ भूरियो आगा खाली। वाह, जो आवे विने तेड़े ले। झट आवार कीधु के? हाँ। आओ, आओ, पीरिया। और कोई भी नी आयु हे? आई रा, आई रा, तू बैठ जा। आओ, आओ, भूरिया। बे। आ, पेला वात तो वताड़ो, कई वयु? अरे, तू बे नी, ऊ जिप्या न आवा दे, फेर वताड़ा। कई वो गोबर बोल फटाक, मार राख्या लेवा जाणू इंदौर। रे, वयु तो कई कोनी यार, ई काक्षा कई रा की दुकान खोल रा ने राख्या री, एन तू कई रो के। तो ना काक्षा ने खोलवा दे दुकान, हेलके। हेलके तू खोल ले। मतलब हेलके ई काक्षा खोल ले। ने पोर तू खोल जे। मतलब थाए मन अणी वाते बुलायो है नी? ने मैं अणा काक्षा ने पेला ज कही दूँ, ठीक है नी? कि मारे दुकान मु खोलूंगा एस। पोर भले थे खोल जो, ने अणा वंदन मार दई पाड़ी थी वां पंप रे, अणा थोड़ो क्यों वई गयो तो, अणती अबे मार तो भरोसो उठी गयो ना पे ती, ठीक है नी? ने और रही कई बात, अबे दिमाग खराब मत कर जो मारो, ने नी देने मानू। का रे जिप्या, कैतर बात कर रो का रे तू, हैं? ई बूढ़ा वई गया, थारा बड़ा है तो इतर बात करेगा तू वणा ती? ए भूरिया, तू मने मती का, ठीक है नी? आपणे काम ती काम राख। ए, तू घणो ज्यादा बोल रो है, अबार नी कुट्टे जा, घरे जावा और कुण रेगा? ए गोबर, हमजाड़ ले यार, मैं थार केवा पे नी आया, नी तीने देखिन कोई ना तू। ए, कई बोल्यो तू? ए, डरा देखो नी रे। रे, शांति राखो, शांति राखो यार। अरे, कैतर शांति राखे का रे, हैं? कई बोली कई रयो? ने डराई रो नाना सोरान। ए, बूढ़ा, चुप रे। ए, कुट्टे जागा अबार, फेर गेड़िया र मेल दूंगा मु, हाँ। चुप रे। गोबर मन गुस्सा आई रो है। ए, कई नाम थारू? भूरिया दमेड़ देख। अरे रुक, रुक, रुक यार, लड़ाई मत करो यार, आपणे लड़ाई करो आते थोड़ी भेरा वया के यार। देख जिप्या, हमजी जा यार, देख ले पूरा काक्षा है ने, देख हमजी जा यार। ए, बोल मती रे, मु खोलूंगा राख्या र दुकान। ए ज्यादा मत कर तू। वाह काक्षा, थे भी दुकान खोलो। आखा गाम रान थाने न्या लावारी जवाबदारी मारी। खोलवा दो इने, कई कर लेगा देखायो। मन डरो रो कार तू। घरे जावा और कुण रेगा, ठीक है नी? जा। ए, बके लक्कड़ की बात कर, ले निकल जाती फटाक। अबार तो जाई रो, देखी लूंगा, राख्या र दुकान तो खोलीन रहूंगा मु। मार बेटू, इतर बात करे के यार, शिक्षा कोनी यार। नी भाई जी, आपणे दुकान खोलांगा, नाना बताड़ांगा ना जी औकात। सही कई रो है तू, खोलनी पड़ेगा दुकान आपणा। काक्षा थे बिंदास दुकान खोलो, मु भूरियो कसम खाऊ हगरा ग्राहक ने थानिया मेलूंगा। मु भी काक्षा। तो कैसा लगा हमारा नाटक? अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीरू देसी फन चैनल को सब्सक्राइब करें।